Đau ꞌmén kéng ꞌnạ, phải ꞌlẹo ꞌí ꞌpi, ꞌpi ꞌnhính ꞌmén kéng khuối đé. Hả, ꞌmưa ꞌlạ, ꞌmưa ăn, ꞌmưa ꞌhọn ꞌnặn pên ꞌnéo đé ꞌí bái. ꞌMén kéng khuối hả, ꞌmá ꞌpi. ꞌMưa ꞌhọn ꞌnặn pên ꞌnéo đé, ꞌcọ ꞌtố ꞌmưa ꞌhọn ꞌnặn. Cang ꞌmự cang sung đé. ꞌMưa ꞌhọn ꞌmắn ꞌcọ ꞌhọn, hên ꞌquá. ꞌHọn đaư ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌmưa au ꞌlẹo ꞌquá. ꞌMén kéng ꞌnặn. ꞌHọn, ꞌhọn lai ꞌcọ hứa au lai sứt ꞌvệt ꞌtọ săng ꞌcọ ꞌmá ꞌmưa đé. ꞌMưa au đé ꞌnớ. ꞌMưa té đé. Dạy dụ chứt ꞌcọ ꞌhọi lai ꞌnớ. Cón ꞌkhạy ꞌcốn ꞌchu ꞌnị su kin ꞌhọi lai báu. Lai. Mắc ꞌnặn. Té ꞌnị chăn. ꞌNị ꞌcọ lai sứt ꞌnặn ꞌmưa ꞌmá ꞌmá. ꞌHọi lai té ꞌnị té ꞌnớ. ꞌMá ꞌcốn ꞌlạ kin ꞌhọi lai, dân lai đi lai chăn ꞌmá ꞌmá ꞌmá. Pua ꞌcọ hả báu kin. Lai. ꞌMắn ꞌmá kin ꞌhọi lai. Hả báu kin té. ꞌMắn ꞌnặn ꞌnị, au ꞌmá ꞌpứ lăm ꞌmá té ꞌpứ. Đi chăn ꞌnớ ꞌpứ ꞌhọi lai. Pé đi pé chăn ꞌnặn ꞌnớ. ꞌTố uối ꞌnhá. ꞌMưa ꞌlẹt au ꞌhôm ꞌhọn pên ꞌsứ đé ꞌí bái. ꞌMưa ꞌlẹt au ꞌhôm ꞌhọn ꞌnặn. ꞌTong tin ꞌnhá lăng. ꞌSa ꞌva ꞌmưa ꞌhẹ ꞌhọn hỉ ꞌcốn ꞌnhính sôm bút điêu ꞌva ꞌlạ ải tít ꞌmá ꞌlạ ꞌmí. ꞌCọ ꞌva ꞌsái ꞌnhám ꞌhọn. ꞌVa ꞌsa ải lăng ꞌcốn. ꞌVa ꞌsái ꞌnhám pính ꞌtáng. Ăn ꞌnặn ꞌmí ꞌkiêu ꞌcọ ꞌva ꞌsa ꞌva ꞌkhiêm, ꞌcọ ꞌva ꞌva ꞌkhiêm, ꞌkhiêm ꞌmá ꞌmưa ꞌhẹ ꞌhọn hỉ ꞌnhính sôm bút điêu ꞌva ꞌlạ ải tít ꞌmá ꞌlạ ꞌmí. ꞌMá ꞌhại sắp khả ꞌtọ. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ai ꞌiến sáng ꞌnhính té ꞌchẹ ꞌmuôn ꞌnọng. ꞌI bái ꞌngớn hả bốc sia ꞌlạ ꞌnớ. Căn ꞌnẹ bình luận, sung khỏi ꞌnớ, ai ꞌiến ꞌpo ꞌme. Bốc ꞌcọ ꞌkhạy săng ꞌlẹo té, ꞌmá ꞌlẹo. ꞌNị, ꞌlẹo ꞌnị. Báu ꞌtạu ꞌcọ ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ ꞌlẹo, ꞌmét đi ꞌnớ. Báu phải ꞌchớ ꞌlẹo ꞌlạ ꞌcọ ꞌmá ꞌnớ, hên. ꞌChớ ꞌlẹo, phải ꞌchớ ꞌlẹo ꞌlạ ꞌcọ ꞌmá. Đéo phải báu cả ꞌlạ ꞌnhá hả ꞌmá ꞌsịn. ꞌSịt ꞌtưa ꞌnặn té ꞌnặn ꞌnéo, ꞌva té ꞌnhá ꞌmá, ꞌva ꞌmo ꞌnị bái. Việt té, ꞌsịn ꞌnặn ꞌmá ꞌchí ꞌhẹt ꞌtố ỉn ꞌtố bốc ꞌcọ săng ꞌlẹo. ꞌVa ꞌlẹo tai ꞌmá ꞌva ꞌiến ꞌhẹt ꞌtố, ꞌsứ ꞌlẹo ꞌmún ꞌmá ꞌcọ báu. ꞌI bái. ꞌI bái. Ăn ꞌva ải ꞌnọng ꞌva ảng săng ꞌlẹo ớc ꞌnhính ꞌnạ, ꞌnị ải ꞌva ảng săng khả ꞌnhính lón săng ꞌnạ. Ứt ꞌmắn ꞌnẹ ꞌquá lón. Kin lón. ꞌNhá ꞌsáy pông té ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí bôn hả ꞌmá, ꞌnị ải cắp quảng ꞌnọng ꞌnạ ꞌchí bôn hả ải ꞌnớ. ꞌMí đu té ꞌmắn hả ꞌsán, đa ꞌnị ải ꞌmí lan ꞌmắn hả thảu, thảu ꞌmá điêu ꞌnôm hiêu ꞌpú mù điêu đa ải ơi. Ải đa ơi. Có những cái đu nè, khay ché vậy rồi. Vậy báu mà. Pay ꞌmá, báu pay ꞌmá. ꞌNhắng é. Dao lom báu sí khửn đa đa, nai. Pay ꞌchao khửn đa. Sáu ꞌtố ỉn ꞌchớ lai ꞌcốn sí đa, ꞌdệt sung ꞌchí au khửn ꞌcọ ꞌchăng. ꞌChao khửn. ꞌI bái. Tí ꞌnọng ꞌphắng ꞌtoi. ꞌI bái. ꞌPháy ꞌnhính. ꞌTố ꞌmá, ꞌtố ꞌmá. Sáu ꞌtố ꞌchí ngắm ꞌmá ꞌcú pên té ꞌcọ ꞌnớ. Chết. Pay ꞌcọ ꞌchăng ꞌchớ báu ꞌhụ ꞌnị. Ăn bái ăn thả. Pên té ꞌcốn ꞌnị. Bái ỉn phải khả ꞌhụ ꞌlẹo. Báu chết hảư ꞌmá đa, phải chết, ꞌtố săng ꞌmứng ꞌva ăn. Chả chip ăn ꞌcú té báu. Chả chip ăn ꞌmứ khửn. Ăn ꞌcú pem ꞌmá ꞌsím khổ ꞌsịn ꞌnớ. Ải báu bản ꞌpun ơi, chắng ꞌhê ꞌmá ꞌpun ꞌmưa bươn cảu hảư ꞌháu khửn ê. ꞌChua ꞌchí thảu sia điêu ꞌháu chắng ꞌmá hên căn, khá ꞌva bắt hên căn ăn ꞌcú kéng ăn ꞌmứng bong ê săng điêu. Ăn ꞌpi đa piêu ꞌva ꞌdẹ ꞌdọ ải ơi, ăn ꞌnọng đa té ꞌmá ꞌsím khổ tô kính pên đáng đao độc ꞌkế pái cang băm. Ta ꞌva chảu ꞌchí ỉn ꞌchí căn chảu chếp ỏng ꞌmứ ꞌchí pên ꞌsứ báu pên tứm ꞌpuốn sệt ꞌla. ꞌMen đé, ꞌquá ꞌmen mết kể đé. ꞌQuá ꞌmen. Căn ta chếp ỏng ꞌmứ. Căn ải ba căn pên ꞌpo ꞌchái điêu ải ꞌnhá tiêng sia lảu ꞌnớ ꞌpi ơi, căn pên tảu. ꞌNôm song ꞌnọng đa báu tiêng sia phả ꞌmứ ꞌnạ ải ꞌnớ. ꞌMen ꞌnớ. ꞌNhính tai pên ꞌquái dẻo ải ꞌnhắng ꞌcoi tai pên pinh ꞌmá chắp lỏm ꞌnhẹt ꞌnê khả ꞌnọng. Ải ꞌnhá ꞌmá. Ải ꞌchớ lai ꞌnọng ꞌpéng tai pên kẻng cuông ꞌcóng ải ꞌcoi ꞌmá dọn lai tỉ ꞌhéng. Tỉ ꞌhéng. ꞌNọng ꞌpéng tai pên ꞌmếng kẻng khuây chắp lỏm dú lố pay nhăn ải ꞌcoi pít ꞌmá ꞌquá sú ꞌván kin lảu. Nhắm bia ꞌhí ꞌpi ơi. Băn ba đuống sương căn ải ꞌháu ꞌcoi ꞌchưa căn khảu đông đuông dăm kin ꞌpi ơi. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọng ꞌchí lốt sia sín. Kính lon cuông đông cuông ꞌmứ ꞌlống đo táng ải ải chăm khả pảu ꞌhí ꞌnạ. ꞌMen, ꞌmen, ꞌmen. ꞌMứ sót khảu hảư khe ꞌmứ ꞌnưng ꞌpúa cối ải, ꞌnhương ꞌchí tôi đăm ꞌnhương ꞌnhó cối khửn. Song ꞌmứ pom pua cối giòn lai, áo ꞌcọ khen, khen, ꞌngot ꞌnua ꞌsứa phép pua ꞌpéng ꞌnị ꞌna. Té ꞌnhính ꞌchu ꞌva ꞌnọng. ꞌNọng đa ꞌcọ ꞌva lo ꞌnị ai, ꞌkhạy ꞌnị ꞌnọng ꞌpéng khắm ꞌchu lo. Khắm ꞌngớn bài thiêu, ai ꞌcọ ꞌngớn kháo dại ꞌmự ꞌnưng ꞌnọng. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí báu ꞌdệt hảư pua ꞌhụ ꞌtố sú đúng ta săng ꞌnị ai, ꞌtáng ꞌmưa pua ꞌpéng ꞌnhắng pút nhảy ꞌnọng ꞌpéng hiêm ꞌchư. Pua pút đảy ꞌtáng ꞌnọng ꞌchí ón chaư ꞌlống ai. ꞌMen, ꞌmen, ꞌmen. Ăn tứ bắt chảu ỉn đâu, dăng chảu ꞌva sia ꞌnớ ꞌquá, phải sia sia ꞌnớ ꞌquá, pua ꞌva ꞌtáng Té. Chảu ỉn té, ꞌmắn phải ꞌchu sia ꞌnớ, pua ꞌva, chảu ꞌchí ꞌva ꞌmá. ꞌSướng căn ai, ꞌháu ꞌtoi kéng cái kéng ꞌnhá, ꞌmắn khá ꞌnớ ai, khả cái khả ꞌnón ꞌnén, ꞌhí ꞌpiế, bẻn chắp tét ꞌnón đôn. Ôi, ôi. Ê, ꞌnị ꞌtạu ꞌnọng ơi, té ók ꞌnhắng ꞌmự ꞌhôm ꞌlới. Nhất cứ đó bánh té ꞌnọng ơi. Em cứ kin khảu cón ꞌmự ꞌlới. Té ꞌva té kin khảu cón ꞌlới. Bẻn cái té ꞌnón đôn. Cứ xe, cứ xe thoải mái. Cứ thế. Đi hương đi, phắng hương phắng đi. Pay sau ꞌcọ ꞌva ꞌhụ đu, pay ꞌmá sau ꞌcọ ꞌva ꞌhụ đu ꞌmá ꞌna, chắc dệt tứ đảy ꞌnị ꞌna. Kéng cái kéng ꞌnhá khả. Khả cái khả ꞌnón ꞌnén. ꞌNón ꞌnén ꞌhưng ꞌtọ. Bẻn. Bẻn chắp tét ꞌnón đôn. Ê, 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 ê. Chứ thảu ꞌmá, chả bó ꞌlụk bó lan. Ba đu phắt căn ai, cơi đít phắt ꞌtếng ꞌnọng nhảy xếc quăng phá Ai. Cứ huyện mà. Khả cái khả sứa phá đông tòng, tòng cái tòng bẻn cái ꞌmôm hỉ ai. Ôi, phải. Cái này ꞌnị ꞌcọ ép cái má cái này nhá. Có chứ men là đi. Tét ta phắt. Khe mới ép được phở ꞌnị, ai thả mới. Ai, đông hạt căn ai coi đít phắt, ꞌtếng ꞌnọng nhảy xếc quăng phá đây nè, pi ơi. Song ꞌháu coi khả cái khả sứa phá đông tòng. Tòng kéng tòng bẻn cái ꞌmôm hỉ pi ơi. ꞌMô hỉ ꞌnị ꞌva ꞌmôm hỉ. ꞌMôm ꞌnọ ꞌcọ ꞌnớ, phải ꞌva ꞌmô hỉ săng ꞌmá. Chả hả ꞌnị. Cái ai thả mới ăn té ꞌmự ꞌhụ, ó ta khen té phải ꞌnị, ꞌmá ꞌmự ꞌhụ ó đi. ꞌMắn khả săng ta cả. Ăn đó ꞌmự ꞌhụ phải chứ ꞌmí vai đi. Ê, cái ꞌmự hả ngắm lại coi. Ôi, cái tôi ngắm. Yên tâm té mà, rồi. Ui, mình mà nè. Công nhận đó nó. Té rồi nè. Công nhận đó. Ai cứ nói đi, mình nói đi. Tòng cái tòng, bẻn cái ꞌmôm hỉ. Tòng kéng tòng bẻn cái ꞌmôm hỉ. Tòng cái tòng bẻn cái ꞌmôm hỉ. ꞌMôm hỉ ꞌsứ ꞌtoi ꞌnụ. ꞌNhôm hỉ hả? ꞌNhôm hỉ. ꞌNhôm cả đó. ꞌNhôm. Ê. ꞌNhôm hỉ ꞌsứ ꞌtoi ꞌnụ. Song ꞌcốn thôi, ꞌnhôm. ꞌNhôm mỏi thế nào? Ú, pay kẻ sửa hả bản hên ꞌmắn ꞌtếng nhựa đuông cơ. Nó tệ. Đó, đó, cái sàn đi. Cái kéng ꞌnón cha. Kéng cái kéng ꞌnhá khả, khả cái. Đảy ꞌlẹo kẻ ꞌsướng ꞌmá ê ꞌlẹ, piến ꞌnạ ꞌlạ, pé ꞌlẹ. Tám khuôn cái ba xin nó có bỏ. Tám. Pé ꞌnạ ꞌlạ? Quay cái. ꞌNạ ꞌlạ? ꞌNạ ꞌlạ? Pay ꞌhạy phít ꞌtáng ꞌmá ꞌquá khuôn, pay ꞌná phít ꞌtáng tảu ꞌquá khuôn ới ꞌmá. ꞌMự ꞌnị khảu ꞌnón ꞌsứa khóp nả, khảu ꞌnón pheng phua chảu ới, kéng cái kéng ꞌnhá khả khuôn ới, khả cái khả ꞌnón ꞌnén, bẻn chắp tét ꞌnón đôn khuôn nả. Ui, khuôn pay ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌtẹ. Khuôn pay ꞌhạy ꞌva ꞌmá ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌtẹ ꞌnọ. Khuôn pay ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌtẹ. Nó cớn ꞌtẹ ꞌnọ. Khuôn pay kiêu pay ꞌláo ꞌva tảu ꞌcọ tảu ꞌnớ khuôn ꞌnớ ꞌquá. Bó ꞌmắn pay piến ꞌmá. Pua pay pua ꞌmo ꞌlẹo ꞌmá, khuôn pay kiêu pay ꞌláo ꞌmá, ꞌmướng au tảu khuôn. Đấy, pi ꞌnọng ơi, phải khỏi, phải sáu giờ. ꞌMướng ꞌmá cá ꞌpị. ꞌNạ ꞌlạ, pay cá ꞌpưn. Tụi nó có thể gọi tụi lăng nữa. ꞌNạ ꞌlạ, ꞌchí pay cá ꞌpưn ꞌmướng ꞌmá. ꞌNhá cai cơ. Ta chết thả, chỉ ba ai ăn mắn. Cà ắp. Đấy, chính chủ cả nè. Cô chứ ao xài mà na đây, anh ấy cũng nghe đây. À, kia mấy? Chứ ao pha ra ao bắn á. Coi, coi, coi. Đó nà ai, cái ấy nó ao kia. Nó phải quay quay dưới đó nữa. Xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi.